нашего колледжа к нам пришли такие интересные высокие гости. Это артисты театра кукол. Это неспроста. 21 марта является Международным днем театра кукол. И перед выступлением наших артистов наш преподаватель Марина Сергеевна подготовила интересную презентацию про вообще мир кукол. Хорошо. Включите, пожалуйста. Добрый день, уважаемые студенты, уважаемые гости из Тувинского театра «Кукла», да? Сегодня наша библиотека подготовила небольшую презентацию, посвященную Дню кукольника, да? Идея отмечать Международный день кукольника, или по-другому называют Международный день театра кукол, пришла известному деятелю кукольного театра из Ирана. И в 2000 году на 18-м конгрессе Международного союза деятелей театра кукол он вынес свое предложение на обсуждение. И потом, только спустя 2 года, была определена дата празднования. И впервые кукольники всего мира, да, отпраздновали эту дату в 2003 году. С этого времени праздник вошел в мировые календари как день, способный вернуть людям ощущение далекого детства с его непосредственностью и весельем. Сегодня праздник широко отмечается всеми поклонниками этого искусства. Искусства, сочетающего в себе очарование пустоты с некой таинственностью и загадочностью, а чистотой и непосредственностью детства с глубокой философской мудростью. В этот день организуются самые необычные кукольные спектакли, устраиваются творческие вечера и масса других праздничных мероприятий. Ребята, на нашем презентации мы демонстрировали куклы. Вот эта выставка, пожалуйста, можно там куклы? Вот эта выставка «Куклы народов мира» проходила в Москве. Я там оказалась просто проездом, да, и посетила вот эту выставку. Здесь были предста... Эта выставка была представлена в Государственном российском доме народного творчества имени Поленова в Москве. И здесь были представлены очень разные куклы. Они были изготовлены из соломы, из дерева, из керамики, из глины, да, очень самые разнообразные куклы были представлены. Вот здесь посмотрите, вот. Тувинские были куклы? Нет, тувинских не было. Да. Там были бурятские куклы, бурятские, калмыцкие. Ну, вот то, что у меня хорошее качество, просто я не знала, что буду такую презентацию готовить. И вот, видите, там подготовила. Кроме этого, мы знаем, что вот эта кукла, посмотрите, да, тувинская кукла. Эту куклу я тоже нашла в страницах, в социальных сетях, да, и вот представила для выставки, для презентации. Все у меня. В библиотеке также у нас оформлена небольшая выставка. Тоже можете ознакомиться. Амыр-менди! Че, кайыын үндүңер, эрлер? Соостан келдивис. А кайнаар углап бар чор силер? Бурунгаар. Оо, чечен эрлер-дир силер. Чечен бисте, чечек черде. Ынчаарга бир деп чүл? Бир көрген уттур бе? А ийи деп чүл? Ийи холга туткан чүвени салыр бе? Үш деп чүл? Үш үүлептен көөрензе, угаан кирбес бе? А дөрт деп чүл? А дөрт деп чүл? Дөрт даңгы эш бе? Эзер кылбас бе? О! А беш деп чүл? Беш салаа быжыгда бергеле-даа турар бе? Ам алды деп чүл? Алды чүзүн малды азыраза, бай болбас бе? А чеди деп чүл? Чеди чүзүн чечек черни кааставас бе? А сес деп чүл? А? Сес деп чүл? Сес айда тараа бышпас бе? А тос деп чүл? Тос тостуң соогун соок дивес бе? А 10 деп чүл? Оон кайы айтырыг турар бе? Чоо, чечен эрлесинде чам кожамыктап каар бе? Че! Кожамыкка кончуг-ла бис, кожа тыртып салыр-ла бис, колледжтиң уруглары, кожамыкка ажар-ла бис. Увай, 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 ой, ой, увай, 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 ой, ой. О, доо, куду аалдың эрлери хүреш чарлап чоруп тур, ар хүреш көр. Шу! О дээрге бистиң бо чоннуң ойнап чораан ойнаарактар дийин болур. Токкуужук дээр. Ам чүге токкуужук дээрге, бо ханага үстүрерге, ток-ток-ток-ток деп тура болуп турар, ам ындыг ам. Ынчалда токуң айтып туруп, токкуужук дээр болуп тур эди. Мөгелеривис, мөгелеривис. А, чамдары. Аха. Ча, чадан. О, мөгелер кайда эди, азы туслай бээр болуп. Я, азы бээрден шенеп көрүш бе? Я. Аптараны көректиг чон ботту, аны бажар амырган. Артистерден сонуургаан айтырыглар бар болза, шуужуңар. Ам баштайгы бирээ айтырыгны мен салыптайн. Чоокта ам кандыг шиилер боор бистиң театрда? «Рикки-Тикки-Тави». «Рикки-Тикки-Тави» боор-дур. Кажан? Үште. Билет өртээ каш боор? 200. 200 акшаның, ынчаар көрүп көрүңер даан, бо куклалар, артистерниң ындыг шиилери. Адрезиңер кайда ийик? Дружба, 170. Дружба, 170, чамдык студентилер билир, орам, кымнар ол театрже кирген-дир улар? О, чартыы кирген-дир, а, чартыы кирген-дир. О, чартыы чылда кирбээн кээрли. Мен бо театрга дыка сонуургаан мен. Бодум бичии-даа, улуг-даа шиилерге кирер мен. Мен бир солун чүүлүм, мен колледжти доозуп тургаштың база Ярославский кукольный театрже кирип турган мен. Оон боостааң тунук дээштиң албаан. Аржаана бо цыганочкада-даа турган, Аржаана суларла кирип турар бис. Бо Буян Сарыглар берген. Бо шаа бо визитканы ызып алгаш чоруп калган башек. Ол дээрге мээң чаңгыс курсчум болза, мону театр гитарага дооскан, ол-даа Буян Сарыглар берген. Вот Аржаана, че, я мамам таты таныштырды. Бо уштап бээндерге чаа дооскан театрның Ярославский театральный институт, кукольный дооскан Аржаана Дамдын режиссер-дур, актриса, режиссер. База кукла ойнаарактар театрының артизи Монгальби Уяна. Улаштыр база таныштыртан чөпшээреп көрүңер. Улаштыр база артист-кукловод, артист высшей категории Орлан Лапсан. Улаштыр база артист-кукловод Сайын Монгуш. И артист-кукловод Эрес Ооржак. Бистиң улуг ужа харизматичный кажарааш артизивис база Буян Сарыглар. Буян дээрге база мен Аржаана Дамдын үезинде 2005 чылда бир дугаар доозуп келген кукольниктер болуп турар бис. Ярославский театральный институтту доозуп, чеди кижи келген бис. Амгы үеде болза театр куколда чүгле ийи артып каан бис. Бир курс чаңгыс курсчувус база чараш ыраажы артизивис Айзаана Чылдак-оол бо Национальный театрда ажылдап чоруур, бодунуң күзели-биле тартып калган. Ам бис боттарывыстың дооскан эртемивис-биле театр куколче чоруп каан бис ол-дур. Арткан бо орар артисттер дээрге Московский театральный институттуң база кукольный талазын, салбырын ынчалдыр дооскан аныяк артисттер болуп турар. 2010 чылда келген силер-ле. 2010 чылда, бистер 2005 чылда дооскаштың. 2013 чылда театр куколду ажыдыптарга, ам-на ала шуут ынчалдыр амырап, сагыш-сеткил өөрүп, ынчалдыр театр кукол ажыдыптарга, анда бо шагы, бо сес чыл иштинде ынчалдыр ажылдап чоруур бис ол-дур. Айтырыглар бар болза, база солдугуп айтырыңар. Бо үш номерни демир бо Эрес Ооржак тайылбырлап берди, токуужап берген. Шаандагы бистиң пальчиковый куклалар болуп турар чүве-дир. Шаанда болза өглерге ынчалдыр бистиң улуг өгбелер ынчалдыр чаш уругларны ынчалдыр ойнадып чораан болуп турар. Шуут ынчалдыр чараш кылдыр кылып албас, ана ыяштарны ынчаар чазааш, ана ынчалдыр көргүзүп ойнап чораан болуп турар. База бир тускай ындыг болуп турар. Улаштыр бо хүрештиң куклалар дээр, ол дээрге ростовой куклалар апаар аан, ийе. Иштинде бо артист Орлан Лапсан. Ынчалдыр бо секретарь шынап-дыр сыктынмааш-тыр ойнаарын. Маа андырларга бис артынга-даа чазак алгыштып-дыр сен, аай-авай, андырып-даа калбайн дээштиң. Чогум бо ойнап тургаш, сен шуут дикейип чыып, тектиңер суандалып каар чүве-дир ийин. Оон шуут кайыын чыдып, чыдып туруп беш угаштыр ойнап каапкан. Оон ол чеже ону үнүп бештиң: «А, шу салаан кончу чалдым» дейн, көөрү көөрүп каан боор аан, боор ужаан. Чүү-даа адырар боор шу. Ийе, көзүлбес боор шундуг аан, шу чигдал адаандан чыттырышын ойнаарынга сон. База биринде тускай ростовой кукла мээң ам чаа ол кылып туттурган, ол база «Подарок для принцессы» деп турар шии, ол шииниң болза режиссеру Айдыс Чадамба, база композитору Аяна Оюн. Ол шиивисти бо кыжын көргүспээн бис ам, что билир бис бо ковид дээштиң чаптыман, ам бо кыжын чаа чылда бичии чаштарга ол шиини ам-на-ла көргүзер бис. Ол шииниң үзүндүзү бо Эсмеральда болуп турар, база Сарыглар Буян ында король болуп турар. Оон деп чи ыражгыга дейн чогум-даа дыка хөй сөстерлер, но сөстерин чугаалава дээрге ам ана меде чугаалаан болчай. А он ол база ростовая кукла-дыр. Ону база ростовая кукла дээр. Куклалар болза янзы-бүрүлери боор. Марионетка, тростевая, перчаточная, планшетная, тантамареска дээштиң, ол бо ростовая дээштиң. Шуут янзы-бүрү пальчиковые дээштиң. Ол шупту куклаларның хевирлери ол болуп турар. Эң-не берге кукла дээрге, чогум ам шупту куклалар берге оожедин. Сен ам кукланы бодуң ам канчаата беден-даа кукланы тудар болза, сен диргизип шыдааш, ону кылыштадыр болза, дөмей берге боор аан сеңээ. Ам ондун данчерле эң-не берге куклалар дээр болза, ам марионетка диле. Марионетка. Марионетканы ону ажылдаары ытка берге боор дээр. Я оон идуа нам тростевая куклалар, тростевая жат удары богошу, бо хам чүгелер шулай бээр аны корунчудур оон соонда эң-не кукольниктерниң аарыыр аарыы ол остеохондроз. Оорга-моюн аарыырга берге шуут. Эче бача бу дискек тасак шуна суюнге аңгап тура шуут ойнаар, ана шуут дискектер оржуга аарыыр, ана көөр болза, кырган кадайлар, ашактар чаа йох-йох дээш, ийи соондан жайын тура барбыз. Ам шуут эпияларга искусство көрсөдөш ол хире жарды шыдамык ынчалдыр ажылдаар апаар бизен. Оон үш дугаар берге эң-не берге кукла-дыр планшетный куклалар, ол планшетный куклага үш артист кижи ажылдаар. Бирээ артист бажын тудар, эң-не ол сөстерин база чугаалавышаан, эң-не кол кижи ол боор, ийи дугаар артист холдарын, үш дугаар артист буттарын боор. Чаа, шуут в одном единстве ажылдаар ындыг дыка берге нарын база кукла болуп турар планшетный дээр ындыг. Бистиң ам шуут бо сес чыл тургузунда дыка хөй шиилер барлар, эндере шиилер. Ам хөй кезиинде ол куклаларында планшетный куклалар шиилер, хөй кезиинде ол планшетный куклаларла тургустунган, оон кезек бо Москвага бо артистеривис дооскан шиилери тростевой куклалар-ла. Ийе, тростевой куклалар болуп турар. Марионеткалар-биле, к сожалению, шиилер чок-ла. Чүге дизе амдыызында эң-не нарын берге болгаш бистер боттар сону мегелеп, ынча тудуп шенеп чоп турайза чогум шыдаарывыс-тыр бизини. Ам амдыызында режиссер биске бүзүрейндир ол нян, он бээр нян боттар чогум манап-тыр бис. Черле шенээр боор бис, ийе. Оон салаалаштаар. Шупту бо кукланы кижиниң эң-не кол чүүл дээрге бо холдар боор, бистиң бо дээрге шуут ажылдаар. Аан ону билир нясыр музыканттар база салаалар болгай. Ийе, шуут салааларын камнаар бичиге зажа ю а де шуут ажылдаар инструментим дээш дыка камнаар замал холдарывыстан. Ындыг бис. Улаштыр айтырыг бар база айтырыңа солуңа база олдар хөөреп берген. Бистиң бо сес чыл ынча ажылдап бээривиске зданиевис база чок, ам ынчалдыр бо улуг театрның ол зданиезинен чааштап чоруур бис. Бисте ам-даа дыка хөй специалисттеривис чок аан, гримерувус чок, художниктер, бутафорлар четпес ындыг бе. Оон ыңай, Чаа, келир үеде база артист болуштарыс база неме. Ийе, ханам келир үеде бо ам бо келир чыл, ой, бо чылын чайын кээр болгай. Санкт-Петербургтуң, ийе, доозукчулар кээр. Анда дөрт уруг, чаңгыс оол, харында мени чаңгыс оолду болган бис. Ам беш кижи доозуп кээр, оларны база шуут ана четтикпейн манап турар бис, бистиң аныяк артистеривис, база бо искусствону дооскан студентилер чорду. Ийе, ында шуут аныяктарывыс кээр, шуут аасаар-даа, бо концертмейстер, аялга дээр, ол кончуг шуут пианино кончуг ойнаар кыс шыгаш бажырында шуут талантылыглар кээр ам. Оларны база шуут амырап манап тур бис. Ам олар келген соонда ам база-ла элээн ам 4-5 чыл эрткенде база ам черле набирайтаар апаар. Ол үеде бис ам кырыллагаан ярсын жектиг аан. Бир дугаар ам шуут артистери бистер болгаш ам ол шуут бир дугаарның театр куколдуң ам историяга кирээштир бис де. А моон дыка чыл эрткенде бисти чеде сактыр-ла ыйнаан, ол артист, бо артист деп анышын. Репертуарыңар, кол-кол репертуарыңарда кандыг-кандыг чогаалдар, кандыг шиилер бар? Бо тыва, бо ам чаалдыр чи көргүзүг база солун аан. Оон өске кандыг? Бистиң бо режиссёрувус Айдыс Чадамба бо Эрес Уяновсанның чаңгыс курсчузу болуп турар. Кас оон келгештиң база Санкт-Петербургтуң режиссёрский талазын доозааш келгеш, шиилерин салы берген. Ол база бистиң дыка тускай ындыг режиссёрувус-тур, шуут дыка ындыг философский, дыка глубокий ындыг, ылаңгыя бо ындыг эпос, тыва эпостар салыр, сонуургалдыг дыка ындыг. Ынчангаш ол ужун шиилерин көөр болзуңарза, дыка тускай. «Кезер» деп турар шии бар, бо чоокта «Час» деп турар шии премьералап үндү. Ол шиини болза бо чүс чылдан таварышка чыдып салган, дыка тускай база шуут дыка глубокий философский ындыг шии болуп турар. Бо студентилерге дыка тааржыр. Улустар чүү деп бодаар, театр кукол дээрге бичии чаш уругларга деп бодаар, ындыг эвес. Улуг улустар шуут келгеш, боттары, аа, улуг улустарга шиилер-дир шей дээш, ынчан билип баарын. Улустар боттары келбейн чыткаш билбес боор, аа, бичии чаштарга деп. Херек кырында ындыг эвес, театр кукол дээрге дыка глубокий, шуут дыка ындыг улустарга дыка ындыг, дыка хөй улуг ындыг задачаларны берип, дыка хөй ындыг боданыр кылдыр ындыг чүүлдерни кылып турар. Ынчаш ана улуг-даа кижиге шиини көрүп аар болза, артык эвес деп бодаар-дыр мен болза. Ийе, «Пор-Бажың» болза, «Перо черного грифа» дээштиң. Ол шии болза бо Сергей Шойгуга база тураскааткан шии болуп турар, ийе, дыка тускай база, оозунда «Белек» база, ол «Белек» дээр шии-биле шуут дыка хөй фестивальдарга шуут гран-прилерни ап каапкан дыка шыырак ындыг режиссёрувус бар бистиң. Оон бир режиссёрувус дээрге Светлана Ондар, бистиң хүндүткелдиг заслуженный артист Саха-Якутияның Ондар Эдуард Борисовичтиң өөнүң ишти. Ондар Светлана бистиң режиссёрувус болуп турар база. Ол база бир тускай режиссёр-дур, чаптанчыг, бичии чаштарга ындыг шиилер салыр, в основном русская классика дээрик бе? Пушкинниң шиилерин, Бажовтуң дээштиң. Кан бо классика, в основном классика чажа дээрин чалдыр шиилер салыр. Бо студентилер зам хреза. Хреза кукольник болуп келгенде ам канчаар музыка. Канчаар бээткеннер болза кедеп бе? Ам амдыызында ам набор, ам бо как раз шаадым ам чаа студентилер чаа кээр ам, оон ам 4-5 чыл эрткенде ынчан ам набор боор ыйнаан, ам в основном ам 18 хардан эгелээш аныяктар, дооскан аныяктар, оон студентилер 21 харлыг болза ап, чалдыр набирать эгелээн. Ам поступать-таар азы дөмей-ле база бо национальный театрже канчаар поступать-таар? Басня, шүлүк, танцы, гол, оозунда мээң поступать-тап турумда, ам Аяна сактыр боор сен, шупту куклалар даарап алыңар дээн. Мен шуут зайчик даарааш че дээрге, шуут ол зайчикти дагажып турар, немелер та шүлүк чугаалап, анаар сейдең айтты билген, анаар болдум чоп. Че дээримге, шуут ол башкы дыка сонуургаан че дээр болган. Ана кол че бо холда канчаар ажылдаарын көөр хире чорду-ла. Мен че деп билдим, ол база айтып турар. Энде оон пластика чыткап көөр чорду. Ындыг-ла чорду. Ам бистерни ам иезинде артист-кукловод деп чүвени база тайылбырлаваан чүве-дир аан. Ана ында поступать-тап туржуп аар-дыр, ындыг бе? Дирсин аа баргаш, бо сес хөөрепеңеже канчап поступать-тап тураны? Мен просто иемде, бир дугаар поступать-тап туран иемде мен Санкт-Петербургче ана драмаже поступать-тап туран мен. А мени бичии дээш албаан. Сен-даа аарый бээр сен, кадагалаар сен, кожук дээш мени албаан. Ол мен маңаа бо искусствога 2 чыл өөренген, хореографиязын өөренип тур мен. Шуут кончуг танцор боор мен болуп туран. Харын-даа дооспаан мен. Ай, чогда кижиниң мени каяалыжын. Оон как раз ол Ярославльче набор келгенде, шупту наш ужуп баргаш болдум. Бо наа киргенин солдум не дооскан. Бо Москва стыры канчаар бо набор болганчок, ону хөөреп берген. Эки, ийе, студентилер бир дугаарында узаханан бо устукар ындыг өөрүшкү иштинде келди. Бо залда китпейн дээш, мен бо училищениң база доозукчузу мен. База. Ону доозуп тургаш, бир курзувус четпештиң, ындыг театральный набор болуп турар-дыр дээрге, ынчан чеде бергеш. А ынчан билбээн үелеримде ызаамган ам бодап бээрге, классификация театра кукол, если ынчаар тайылбырлаар чыгылза, Аңгы дээр. Артист драмы дээрге вышел да, там монолог боду-ла ынчаар ойнап турар. Ам бо именно театр куколдуң классификациязы дээрге дыка аңгы-аңгы, аңгы-аңгы эдин да. Пластика, оон ам теневой дээш, ындыг эффектилер ажыглаар. Это почти что ындыг иллюзионист, фокусниктерге дөмей боор. Ол дээрге-ле ам дыка разносторонний боор ужурлуг. И оон ам, а, поступать-тап тургаш, бистерге ынчан база ол чаа белеткенир баснялар, кукла кылдыр бе? Кукла кылдыр, адырам-даа, оживление бытовых предметов. Сразу кукла бербес-сиң да, бирээни диргизер, микрофонну диргизер дээн келдим. Дүгүрлендиг аан. Солун деп. Экии. Мен канчап театр куклаже кирген дээрге, эзинде мен бо школаны дооскаш, эмчи болур деп турдум. Диш эмчизи. Диш эмчизи. Оон школаны дооскаш, Владивостоктуң кайгы диш эмчизи азы эмчи дээш, ынаа кирээримге, чок, албас бис, баштай медучилищени өөренгеш, 5 чыл азы каш чыл деп өөренгеш, оон кээр силер дээш, оомда санап кээримге, 5 чыл аңаа өөренгеш, оон кирип поступать база 5 чыл, 10 чыл бе, ии авай, бо кырып каар эже дээш бодап турдум база. Оон аан вариант чок. Сөөлүнде чыдып каан мен, канчаар поступать кирер дээрим, оон көргүзүп бээрим, Москвада ындыг-ындыг артист, театр, артист-кукловод, ындыг-ындыг чор. Че, ам аңаа кирээр ийин че дээш, кирдим. Чоп сонуургадым. А мен кино, театрында артист болуп турган эдим дээш, ынча. О, сонуун-дур аа дээш, сонуургап, ынчап, шүлүк, басня, танцы, о, ындыг заданиялар бээр, база сонуун. Оон поступать деп кирип алдым. Москваны эң бир-даа көрдүм база. Ана чаражы аттыг. Кайгамчык, кайгамчык, а? Ол эң бир-даа апайыңның этаждан санап бир киспейн. Санап тур тус, да, көрүш, ии, ай. Бисинче де беш катчак, беш кат тос. Чээ чедип каап тур көөр аны. Деп солур оп тур тус. Оон ол институтка четпээнде бир солун болган. Маа чап-чап чедер, бис институтка чедээскенди. Бистерниң өөренмейн турган ындыг эртемнеривис бар болуп тур, сценическая речь дээн. Сценречь, сцендвижение, мастерство актёра, кукловождение дээн чек-даа. Ол сцендвижение, сценречьке мында кирээске, чүү деп тур эвес? Ол эниң-эни мурнун чугуштадыптыңар деп. Силерниң алаа бул көдээ суурда дыжып-дыжылып көөзүн каяап тур эвес. Хот-хоттар шугуру андыр. Шугуп тур эме береге, дем тур. Шугуп тур ана, от бүт ап тур өсүндү жай бирде. Онда пип-пип-пип-пип, пеп-пеп-пеп-пеп деди. Каяап тур өстүнүзүндү солун предметтерди боойду. Чогум шын. Уран чүүл талазында ана ажы өөренмес боо деп бодаар эди шейле. Уран чүүл талазында черле бир ындыг тускай, бир-ле ындыг изюминкалыг, бир-ле ындыг желиг жөөренир боор. Ана ындыг боор эди чеде. Ол, оон ол черге өөренип тургаш, бээттинген кижиң олчаан артып каар, ам ажылында төндүр ан. Чеже-даа дооскаш, экпээштиң өөре бо ажылда, бир өске ажылче айдап чокпаш, дедир база чедип кээр аан. Ол хире ындыг притягивающий, ол хире ындыг салбас болуп тур эдиби, ийне. Он өскенде сонуун ажыл чораан. Ана бистер оон ол өөрени-өөрени, бээр хан дооскан бис. Ол бис наар өөренип чорууда кукла деп чүвени эзин билбес турган бис. А ол канчаан ынты чүү чүвел-даа, аны маа ындыг-даа, ындыг несерьёзный-даа. Ханам-даа. Билбес-даа бис, бизде чүү талажы деп. Оон чеде бергештиң эң баштай театр кукол деп кирген бис. Ийе, ийе, Москва хоорайның Бауманский деп тур метрода театр кукол Москва хоорайның. Московский театр кукол деп аар эң баштай кирген бис. Ол аал шиини көргеш, кайгап турус дейм бис аан. Оппай-ой, буйнуң болза-даа айдыраад, ол товукпаны көрдүң башында. Ой, тойнуң ханы төктү шаапты. Ана ол, дем ол эгезинде өөренчивис, боги чүк? Боги Олимпа. Боги Олимпа болуп турган. Офуат ол бурганы чошу бээр хам кижини анам чаан чаштап тур ээн. Сте ол аны көрдүң бе? Ии, ол куклаларны чараш деп чедин узун, ии, каас аянныынан. Ынчан оон соонда Маша, медведь көрөбүс. Ончан бүгүн стимис бо театр кукол депче бош эйда. Ол ындыг боор чедир ажылывыс бо мындыг уткалыг чедир деп чедин ынчан билеглээн бис. Оон соонда ол Образцовский театрның хак чедин базып чии деп ынчаан көрүп, бизер ынчадан бичии тывалар болгаш, бичии бөрүксмээр чордузун эскерип турувуста, просто ол өскү устар шашнаа хагып чүп, ындыг чок, бичиинде азы а чоп-даа эттирбес ирбе дээш чим. Чом аргалыг болза ындыг болбас болза эки өдүн. Ана аргалыг болза ындыже көөреп чедээрешин, наоборот, башкыдан кортпайн, башкыдан болчу андаа жер. Болчу андаа жер. Айтырыглар салып туруңар. Башкы салып туруңар. Беш аңар эгестен чалыр болза эки. Билбейн турам сизден. Силер башкыларны экиди саап турлар да. Ана бу бойза ханым бижигер. Стерим да өрөттүр. Эки хүн атты салып туруңар. Ят соңга. Сорган. Ол сениң башыңар ол баары изни то тийизинин дуайында чугаалаар, ол сонуун эш этип. А бистен наоборот баара беден эс устан. А ол тийизинин кандыг башты. Саартып чоруп турабыз а. Ан автаман дейли. Тоос кыш киргеш бодап турабыз аан башкыларны ышына улана. Ушта соррар турган эди, барып чезин ана ханны же турган эди да. Чан ышта улы. Ындыг бо. Ча деп турган эм башкыбыз. О башкыларыс, ол чели уран чүүл талазын ош башкыларыс бо тема эмоциональный ол дейш. Бир ата сука деп бир бистерин. Бу ашым айтып шак. Ындыг бо, эти черден уран чүүл талазын остарын. Деп ындыга. Че, тайбылай бергенде аса шут бучан чыт бир тайбылаар ынчасы. Оди чедер. Уу да. Ындыг бо. Жаш. Башлавыс база бистер база өөренип ап турар. Айтылган сахаавар соос оон тура тываларында ынды дешин. Тыка сомбон деш. А мен опыттым ити чолчи. Дээш өөренип ап турар сен ана. Силер база студентилер база бодурап башкыларыңар база мында өөредиптер база ыяттан шут өөренип ап туруңар. Үргүлчү айтырыглар саалдым. Мастер дээрге эң кол боор башларга черле кезээ шагда күндүз келдик. Ам анаа чаар деңнептер болза бо мен мону дооскан үемде инструмент чей мында бистиң специальный кижи инструментизин мында ол совершенствога дээр сайгарар болчо. Ам дууңаа чеде берге актёр дээрге сен бодуң инструмент апаар сен. Ол мастерлер сенче көрүп алгаш, как инструмент кылдыр көөр аан, ты можешь чүнү-даа канчап барылдыр. Бодуң телең-биле, пластикаң база ында кылыптар сен, ана туруп бодуң ана гитара согар сен. Азы ана бир инструмент, оон ана чыткан бо саазын, бо чүүлерни ана диргизип эрээн. Оон эң-не кол чүүл дээрге, бистиң бо чаа тоскош экпешинде чаа театр кукол чогеде национальный театр чаажы дээш кирген үезинде кирээривиске, бо куканиктер чүнү ойнааш даже хөкүле дээш, бо драма саржы деп бодап турар бистен. Ам херек кырында бистер драматический база ижисти өөреткештиң, оон иштинде шуут кукла-биле ана корчуду такыл өөредип маажыгаш, ана ырлаар, пластика, танцылаар, драматический ойнаар, ада шупту талазы ана шуут дең-дески шыырак болгу, бо-ла-даа өөредип ама баштаарывыс. Оон бисти ана чүү, куканиктер кукла тажынчаар бодаар. Драма талазы-биле шыырак деп бисти билбестер анаа. Оон шиилер чааларга база драма артистерге хордаажып, ана көкү куканиктер наптыржы келгенче, ону шылаары чүве дээр. Херек кырында бистер ону ойнап-даа, бис шыдаар бис, ана бисти куканиктер шыдавас деп бодаар-ла, на самом деле бистиң бо репертуарывыста дем ол бодарал деп улуска аза шиивис бар, көрген кижи бар боор, дыка солун драматический шии, ол шиини база шупту болум чадыр ойнаан бис, дыка солун. Ана драма талазын база боттарывыстан чадыр көргүзүп шыдаккан бис, аны шыдаар бис, бистиң баарын ол чөйлөштүн, в дальнейшем тоже будем ставить спектакль и для взрослых. Кукольный, пластический болгаш драматический салыр бис. Чамдык ындыг дыка берге произведениелер бар болган. Шекспирниң трагедиялары, древнегреческий трагедияларны кижилер ойнаарга ындыг күштүг эвес болган. Ам именно куклалар кылыптарга, олче устарга дыка дээштиг болган. Азы чок болза музыкальный шиилер болза, куклаларга олче күштүг үнетип турар, ындыг чок болуп турган. Яштың иногда даже кукольниктер ана актёрлар безин күштүг апаар дээштиң. Билир боор. Чаш яшнала кукольниктер бо ана актёрлардан дыка шыырак. Бо чүве ана дыка берге произведениени алгаштың, салы берген үезинде именно кукольный решениелер херек болур. Чаңгыс куклалар эвес, ында ана тряпкалар-биле, чүлер-биле-даа ажылдай берген. Чаңгыс ана бир-ле чок өспесин, ана ол шииниң решениезин чадыр көргүспес баар. Чаңгыс бо кижи ойнавас кылдыр. Чаш ол дыка тускай эттен болуп турар эдим. Чаштың чуалары ана эвес, кукольники ёзу волшебниктер дээр. Бөгүн бистер-биле турган бистиң аныяк артистеривис, кукла театрының шынап-ла дириг эвес чүнү диргизиптер артистеринге шынап улуу четтиргенивисти илередир устур бис. Шынап-ла дыка солун болду студентилерге силерниң чугаалап берген чүүлүңер, чүгле бо биче үелиг болгаштың, ам студентилер бичии-ле үнү эглей көрүңер, ынчангаштың бөгүн ужуражылга бир эвес, бир дугаар эвес, бир шииден база дыка дилээр устур бис. Шии чежеге-даа бистиң мындыг необорудованный болза, бо артистер ындыг даштыгаа ойнап калыптыр артистер, мен көрген мен. «Белек» деген шиини ана мындыг ажык дээр адаан ойнап тур. Мээң Петербургтан башкым чедип кээр. Чаштың бир шии-биле база силер-биле ужуражыр болгаш деп идегевишаан, силерге бичии белекчигештеривисти, колледжтиң студентилериниң кылып каан белекчилеривисти сөңнээрин чөпшээреп көрем. Ам театр куколда чүгле артистер база эвес, ында аңгы-аңгы талаларга өөренип ап база болур аан. Чүге дээрге кукла кылдыр бир мастер кылдыр, оон художник кылдыр бир эжи, бир эжи сценаның оформлениезинге тааштыр. Ада чүгле артистер эвес, ында салбырлар эңдере-эңдере. Оода-даа бистиң ам бир өөренип дооскан бир художнигивис бар. Ол кээр деп турар Петербургтан, Херел эвес бе? Улан чаңгыс ол а? Херел урум ол. Ол. Бистер. Ие. Ол Херел ол. Ала. Эр-хейлер, өөренип каан силер. Кахай оолдар кирген чүве дийин, шуут чоруй барлашей. 10 кижи киргеник бе? Шуут атканашты чоруп каан болгаш, оон оларга айн чоруй берем ол. Улустуң орнунга, оң орнунга өстө ол тек кирскейстен алган турган болзук деп бодап турдуш. Охре месталарны чидир алган бис аан. Ам-на бежен чүс кижиге шуут жалеем. Бо улуу-даа четтиргеним илередип тур эдим мен. Ынчап бээрге бо ол хире келген ажылдарын ол хире база ындыг-дыр, ындыг дыка дем сонуурганчыг болду бистерге. Ынчап бээрге мен бодаарымга, бистиң колледжтиң аразында база дыка талантылыглар бар дийин. Чок болза бир ындыг катай, бир ындыг база бир ындыг хензиг көргүзүг ышкаш база бирлеринде чаа база чогаадып болур хээрлик деп бодап олур-дур мен. Музыкантылар-даа бар, хореографтар-даа бар. Силерниң-даа катай бир-бир солунун ам келир чылында-даа база кылдыр салып, планны алгаштың, база көргүзүп болур хээрлик-тир. Болурлар көргүзүп, бир ындыг солун чеден база кылып көрээлиңер ам чыгыза. Бистиң болурлар база мында чаа база ындыг шиини көргүскен дийин, айфон дугайында. Боттары база ойнап көргүзүп, боттарының артист талазын база көргүзүп турар-ла. Мен бодаарымга, черле колледж искусств болган соонда, чурукчу-даа, кандыг-даа музыкант, танцылаар-даа кижи дээрге шупту ол хөгжүмнүң, искусство шупту талазынче көрүп, бодун шенеп, ынчаар ажылдаар болза артык эвес деп бодаар кижи. Мынчап бээрге силерге улуг-улуг чедиишкиннерни күзеп тур бис. Силерниң кылып турар ажылыңар дыка берге болгаш ынчалза-даа дыка нарын деп ол көстүп турар-ла. Ынчап бээрге бо силерниң ажылыңарга шынап-ла чүгле күзелдиг, изиг күзелдиг, шыдаар ындыг улустар чыдып каар-ла. Ол кандыг-даа ындыг бо амыдыралдан ындыг акша көп, эки карьера деп ындыг айтырыг шуут тургустунмайн турар аңаа. Ол чүгле бердинген кижи артып каар. Ынчангаштың силерге улуу-ла четтирдивис. Бистиң бөгүн колледжке чедип кээштиң, ындыг чырык, ындыг бир-ле солун чүүлдү кииривиттиңер бистиң сагыш-сеткиливисче. Улуу-ла четтирдивис. Силерге улуу четтирдивис, бисти билип алганыңар дээш.